หลานผู้ลอกบ่นั่งกอดอุ้งสุรา ก็บ่อายหื้อเตวดา ก็ลางผู้อายหื้อมนุษย์สาตายล่า มันจึงบ่เป๋นขี้ยะเลี้ยงเหล้ายา ตี้ไหนจะมานั่งเมตต๋าภาวนาหื้อลูกหลานเอาเป๋นตั๋วอย่าง อันนี้ธรรมจุมาจ๋ารย์หื้อลูกหลานได้ร่ำได้เฮียน เวลาแม่เฒ่าเสถียร ก็เป๋นตี้ลูกหลานเล่าต๋าเล่าหน้าว่าป้อแม่ตุ๊กข้า ป้อจึงบ่หุมกิ๋นหุมตาน เอาสุราเป๋นประมาณ กิ๋นเหล้าบ่กิ๋นน้ำ กึ๊ดแต่จะเอาสัตว์มาทำ จ๊ำปาใจ๋ดำใจ๋ถ้อย บ่ใจ้เฉล็กเฉน้อย บ่จ้างจ๊อยก็จ๊อย บ่จ้างซอก็ซอ พ่องกิ๋นแล้วรอบ่ได้ เสี้ยวลักกิ๋นไก่ ได้เป๋นงัวต๋วควาย พ่องก็ย้อนย้ายขึ้นปู๊น สะดมลักลอบ หวังจะได้เป๋นกอบเป๋นกำ เสียเป๋นเอาค้อนขันหนัง หัวแตกอา เลือดย้อยหน้าเป๋นตุ๊กข์ ถนัดใจ๋ พ่องก็ต๋ายคาตี้ พ่องก็แอ่วมอบลี้ต๋ามคุ้มห้วยเหวจัน เสี้ยกั๋วเปิ้นหันซุกซ่อน จับดั้งพ่อง เสียเป๋นยองแอบแฝง บกเอามีดแตง เสียบข้างขาด บ่ได้สักกำปากเลยต๋าย พ่องก็เวยวาแล่นกว่า เสียงเหมือนฟ้าผ่าจับหลัง โอ้ย บ่ใจ้สัง คือปืนได้ชินาศ บ่ได้ปากพูดจ๋าอันใด ลูกเต้าอยู่ไหน บ่ได้จ๋าได้สั่ง โลหิตหลั่งไหลนอง ลูกเมียกองหาตี้บ้าน ตั๋วหิ้วม่านทิ้งร่างอยู่ในไพร บาปกรรมนำจิตใจ๋ไปบังเกิด ตี้บ่ประเสริฐ ตุ๊กขะตุ๊กขี ทุกขกรณีตกอเวจี ต่ำใต้ไฟนรกไหม้ ฮ้องบ่เป๋นไห้อยู่เวทนา อันนี้เป๋นว่าสุราปาหื้อวินาศ ในปัจจุบันนะจ๊าด จะเป๋นบาปในอนาคตกาล บางพ่องกิ๋นแล้วไปกระทำก๋านมิจฉาจาร คือเล่นจู๊สู่เมียต้าน มันบ่ย้านพ่านต่ออาบาย หิริบ่อายแก่ใจ๋ โอตตัปปะบ่สะดุ้งกั๋วต่อบาป เปียรโลภะหากนำไป อวิชชาบ่ใสใบเง้า กิ๋นแล้วลมเต้าเสียกเสีย ลูกเมียเปิ้นเดเมื่อคิดใค่สู้ ลักเล่นจู๊ต๋ามชอบใจ๋ แม่ญิงจังไรก็แข่งมาสู้หน้า ลูกผัวไปฮี้ไปฆ่า ฮี้หาเข้าของเงินคำ เหื่อไหลไคลปังก็บ่จั้งบ่เหย้า เปี้ยนหามาเลี้ยงเมียแล้วลูกเต้า ก็หวังจักจื้อจักใส รู้ว่าฝนตกก็ไป แดดออกก็บ่อยู่บ่จั้ง บ่คิดอย่างอี้นี่นั้นสันใด ลูกเมียจักได้อยู่ดีกิ๋นดี ทำกาลกิณีอยู่ตังบ้าน บ่กึ๊ดไปยาว บ่เศร้าไปกว้าง กันผัวออกบ้าน หวีผมแยงแว่น ฟัดเขี้ยวแดน ถูเขี้ยวลายไทย แต่งตั๋วไปหม้าย ทายผ้าไปก๋าย อวยจังไรบ่ฮู้จักบุญ ลูกผัวเป๋นเจ้า ไปส่องเสพกับคนขี้เหล้า หันแต่ตางสนุกสนาน ตางเป๋นเสี้ยนเป๋นหนาม มันบ่กึ๊ดเล็งผ่อ กาลกิณีใจ๋หม้อ กันว่าต๋ายจึงได้ตกนรก อดลงอาบาย ด้วยความตุ๊กข์ก๋ายตุ๊กข์ใจ๋เป๋นอันมาก หลาวเหล็กหากเสียบแตง ส่วนใจ๋แข็งขี้เหล้า อายุย่างเข้าไปสู่ไปหายังภริยาเมียต้าน กันเถิงถูกต้าน มันก็ตกนรกกำเดียว ไฟแสนเปลว ลูนวาบหน้าสะหยาดสยอง หนังหัวปองลุกเยียก หัวได้เสียกเสียสูญ หลงตางเข้าไปสู่กองตุ๊กข์หมู่อาบายแล้วนา ทีนี้อาตมาจะได้สรุปใจ๋ความโต้ษของก๋านดื่มสุรามาด้วยย่อๆ ปอเหมาะแก่ก๋านกำหนดจดจ๋ำดี คือดื่มสุรามีโต้ษในปัจจุบันหกประก๋าน คือหนึ่งเสียทรัพย์ สองก่อก๋านทะเลาะวิวาท สามเกิดโรค สี่ต้องติเตียน ห้าบ่ฮู้ละอาย หกถอนก๋ำลังปัญญา ส่วนโต้ษในอนาคตกาลไปหน้านั้น กันต๋ายจะได้ตกนรก กิ๋นน้ำเหล็กน้ำตองแดงอยู่บ่ได้ขาด ได้รับความลำบากมากนักหนา ปริมาณนานได้หมื่นปี๋ แล้วจึงป๊นออกจากตี้นั้นเกิดมาเป๋นคนวิกลจริต ใบ้บ้าเสียจิต อุปทกะบ้าหมูบ้าหวี โง่เง่าเต่าตุ่น บ่ฮู้บุญบ่ฮู้บาป บ่ฉลาดหลักแหลม แถมประก๋านนึ่งนา บุคคลใดได้ส่องเสพสุราเข้าไปแล้ว อาจฆ่าป้อฆ่าแม่ ฆ่าปี้ฆ่าน้อง ฆ่าลูกฆ่าเมียเสียก็ได้ ผลตี้สุดตั๋วเก่าฆ่าตั๋วเก่าต๋ายก็มี บัดนี้จักจี้นิตานเรื่องคนขี้เหล้า นำโคตรเก๊า จื้อว่าพญาทุปปาปุฏฐา วันนึ่งนั้นนามันกิ๋นสุราเมาแก่ มันนอนหงายแผ่บนเติน พวกครัวอังเจิญลุกมากิ๋นข้าว มันก่ำลังเมา เมาเหล้าต๋ามันก่ำลังฝัง มันสัดต๋าหันของกิ๋นบ่สะอาด มันก็ดะปากกล่าวเสียงแข็งว่า เป๋นจาใดสูบ่แก๋งได้ลาบ เยียะอย่างบ่สลาดเป๋นตุ๊กวัน พ่อครัวของมันก็ก้มกราบว่า ข้าพระบาทขอถวาย จะค้าก็เป๋นวาย จะขายก็เป๋นขาด วันนี้ตั๋วข้าไปจ่ายกาด ไปซื้อของกิ๋นตี้ไหนก็บ่มี วันนี้เป๋นวันดี เป๋นวันอุโปสถะตี้ใหญ่ เป๋นบ่ฆ่าเป็ด เป๋นบ่ฆ่าไก่ ได้ฆ่าสังสัง เมื่อนั้นพญาหันลูกของมันก่ำลังอ่อนน้อย หน้าหมดช่อยร้อย ผมเผิก ย่างเผิก ก๋านประมาณสองสามขวบเข้า ก๋านมอบเข้าไปหา พญาจึงปงอาชญาหื้อพวกครัวเอาไปฆ่า ว่าเหลียวๆ อย่าจ๊ะ ฆ่าแล้วต้มมาหื้อพญาเจ้าเมืองเสวย เถิงวันรุ่นนั้นเลย พญาหายส่างเมาเหล้า จ๋ำเปิ้นเอาลูกเต้าเข้ามาหา เหตุว่าพญาต๋นนั้นนา มีความปิยารักลูกมาก พ่อครัวได้ยินแล้วจึงกล่าวไหว้สาว่า ลูกพญาหากต๋ายไปแล้ว พญาก็ฟั่งฟ้าวเสวะมากำเอาหัตถาว่า หา หา ลูกกูเป๋นสังจา มาต๋ายรีบต๋ายฟั่ง ลุกจากตี้นั่งจะไปดู พ่อครัวตั้งหูและสดว่า ขอพระข้าโผดฟังกำ ว่าบ่เป๋นสัง พระองค์กำจ๋ำตั๋วข้าเอาไปฆ่า บ่ได้เอาไปปะจ๊ะ ฆ่าหื้อพญาเจ้ากิ๋นกับข้าวงาย ในกาละนั้น พญามีต๋นอันสั่นละสายว่า โอยหนอ ลูกรักจายเดียว มีต๋าเขียวจ๋อมบ่อม ก่ำลังเล็กเด็กอ่อน กูสั่งว่าง่าวปลา อสุรีน้ำต๋าแห่งพญาก็ไหลหลั่งทางย้อยหน้า ลุกไปไหวบ่จ๊ะ ก้มหน้าสู่ลงดิน ตัดสินใจ๋เด็ดขาด กำเอาดินปาปาก ทูบๆ ไปมา ว่าตั้งแต่วันนี้ไปนา กูจะบ่กิ๋นเหล้า มาเสียดายลูกเต้า มกรักมกแป๋ง พญาขี้แหนงใจ๋มาก นิทานอันนี้หากเป๋นอุทาหรณ์ ลูกก๋างอุทรยังอาจสามารถฆ่าได้ กระเปียนทำไมหากเถิงหัว ก่ำลังมัวมืดแปดด้าน เฮาก็ควรปากั๋นยั้ง เมื่อมันบ่เข้าเลิกเข้าดึกหนา แต่ตี้จริงนา ใผก็บ่เป๋นดังพญาต๋นนั้นสักผู้ จะเป๋นกำอู้ดั้งเตี้ย มันหลดมีเป๋นไป ว่าไว้ยังแควนเดียวไว้ว่า ขออย่าได้หมองใจ๋ ลองพิจารณาไปถูกไหมเอาหั้น ไม้ท่อสั้น ใผบ่ลำเอาอย่างลงหวัง จักฟังบ่ฟัง ใผอย่าได้เดียดนัก ของกิ๋นลำมีจิ๋นผู้มัก แต่มาตัดใจ๋เฮา มันก็ตัดใจ๋เขา บ่ใจ้แข่งใค่เก๋าใค่ญาติ ตัดไหนก็ฟาดบ่มี กำบ่ดีบ่เก็บเอามาว่า บ่มีต้างัวควายบ่หลง ล่าดวงปืนต้องเต็มแรง บ่ใจ้แจ้งอวดตน อัตตาหิ อัตตโน นาโถ พระประตนเปิ้งตนนี้ละ กลัวว่าแม่นผู้อื่นจะเป๋นตี้เปิ้งแก่เฮาได้ ก็เปียงคุณงามความดีของเฮานา จะเป๋นคนประหลาดก็ตกตั๋วเฮานี้แลเป๋นได้ จะเป๋นคนขี้ร้ายก็ตกตั๋วเฮาตังมวล จะเป๋นเจ้าไฮ่เจ้าสวน กหบดี เศรษฐี โภคะ นายห้าง เจ้าม้า เจ้าจ๊าง เจ้ารถไถรถยนต์ ก็ตกตั๋วเฮานี้แลเป๋นไป สุขทุกข์ยากหากมีแก่ใจ๋ นรกก็ได้ นิพพานก็อั้น จิตใจ๋ต๋นตังนั้นเป๋นไปได้ทุกสิ่งทุกอัน จื้อเป๋นหลักเป๋นจังก็ตกตั๋วเฮานี้เล่า จะเป๋นคนขี้เหล้าก็ตกตั๋วเฮานี้แลต้านเอ๋ย เพราะฉะนั้นขอต้านตังหลายอย่าได้เมินเฉย ลำเจ๊น ไม้จิตตา บักเขมรมันก็ลำไป ใจ๋เฮาต้องสอนใจ๋มันถึงจะถูก เฮาจะมาอุ่นใจ๋ลูกมันก็ไก๋อยู่สวา จะมาอุ่นใจ๋ภริยาเขาก็กั๋วอำนาจ เถิงเขาสอนกำปากก็อ้างว่าใค่โกรธกั๋วเขียว ว่าลูกเมียอวดดีขี้จุงขี้ซ้ำ เฮาจะมาอุ่นใจ๋ปี้น้องจาวบ้าน ปุโถ ใผจักหื้อกั๋นดี เถิงเป๋นวาจากำดี เฮาก็บ่เข็ดบ่หลาบ เถิงเป๋นจะมัดปุกลากใส่ข้อขังกังกา เปียงว่าป๊นออกมาก็เยียะเหลือกว่าเก่า กั๋นเฮาบ่เจื้อธรรมพระพุทธเจ้า เฮาจะไปเจื้อใผตี้ไหนแถม กาละแม่แดนแต่ก่อน เมื่อเฮายังเล็กยังอ่อน ป้อแม่สอนบ่มๆ เฮาก็หากบ่ฟัง เฮาก็ยังฮ้าย เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งฮ้าย ปีกก็ก้า หางก็แข็ง ก็เปิ้นว่า ก็เพราะเปิ้นดูแควนดูถูก เถียงมาจ๋นต๋าเม้นต๋าปูด โอรักโอแหลม